ไปช่วยเอาดอก ได้เงินใส่หม้อ เงินสิวิล แบบมีเวลาอย่างน้อยบ่ มีเวลาจักหน่อย แบบมีเวลาน้อยก็เบิ่งเงินแบะ เบิ่งกระโดด กูแตกได้เงินใส่หม้อ พระเจ้าแต่งกูแตกไน อัน พระเจ้าสร้างเญะกูแนวอ่ะ แม่นแล้ว พระเจ้าและแต่งกูแตกไน อันเญะกูแนวกูพันนะ พระเจ้าเนาะสร้างหมดกูแนวกูหลวง เอาหน่อยได้เนาะ พระเจ้าเนาะสร้างเญะกูแนวกูหลวง ไฮชีควรดึงกะมูจอ่ะ ไฮมาควรดึงกะมูจดอก กะมูจมาบืนสร้างไฮ พระเจ้าบืนสร้างไฮ ไฮไปขี้ล้อคุณเมียงไฮ แต่ไฮนับถือกะมูจมาบืน อันนี้กะมูจจะบาปอ่ะ ลวยแล้ว ปันรถยังลวย ลวยแล้ว พระเจ้าสร้างไฮ ไฮ แม่นกะมูจสร้างไฮ พระเจ้ามีนะเมอะ พระเจ้าปัดพูดที่สุด พระเจ้ามีชีวิตเรื่อย มามีกุ๊ก มามีปอย มายินมันจื้อ มา นำมาเปลี่ยนแปลงเลย พระเจ้าพูดกวาไฮเนี่ย พูดกวาไฮแล้ว นี่แหละพระเจ้าแท้บ่ บาดอกว่าบ่แหละพระเจ้า มีมณะ แต่กะมะลองปันพระเจ้าอ่ะ เดี๋ยวแม่นดอก กูแตกกะมะลองปันพระเจ้า พระเจ้าและปันผู้สร้างกูแตกสร้างมะลอง ไฮมาควรถือนับมะลอง ถือนับกูแตก นับดึงกะมูจเมียงเบะมาบืนน่ะ กะมูจไนไฮแม่นกะมูจเมียงเบะดอก ปันกะมูจเมียงเบะไฮมาตะออนไฮตีอีดอก พระเจ้ามุติมีตนโตคือไฮเนี่ยบ่ มามีเด้อ พระเจ้าอันปันวิญญาณ พระเจ้าเอิดแต่มอ พระเจ้าเอิดเติงมะลอง พระเจ้าเอิดกูบอน พระเจ้าเร่งเรือ เร่งแล้ว ตะอันตะกะบืนเญะ พระเจ้าดังเญะกูแนวอ่ะ เห็นแล้ว พระเจ้าดังเญะกูแนว พระเจ้ามีลวยมีบาปอ่ะ มาแล้ว พระเจ้ามามีลวยมีบาปดอก พระเจ้าสร้างโลกอันที่กมอจริง และกมอจริงแล้ว สร้างกูแตกไน ว่าแต่มึงนึงกันพระเจ้าสร้างกันเตราน้อย บ่สิไงแล้ว พระเจ้าแต่งจังสิเอียงนะ กันเตราน้อยไปไง บาสิไงแล้ว พระเจ้าสร้างอันอากาศไน ไปไงกี่สร้างเตราน้อย สิไงไปกี่อันออนเดอะโรมอมบ้าน มีทะเล มีตูม มีตวง ไงปูนก็ได้บืนกันเตราน้อย สิไงปูนกี่สร้างอันมะไซ สร้างมะนาง สร้างมะตอร แต่ไงเซิงกี่เด้สร้างกันเตราน้อย สิไงเซิงกี่ พระเจ้าสร้างเซียะในเดาะ เซียะละเคาะ เซียะอีกัน เซียะปะกราว เซียะปะกรึงแล้ว สร้างปีด สร้างเซียะ สร้างกูซัญ สร้างโตรแล้ว มีอยู่แล้ว โอ้ พระเจ้าสร้างมาแล้วอยู่เนาะ พระเจ้าเนาะแต่งอาหารออนจาเนาะ แม่นแล้ว พระเจ้าแล้วผู้ เมียไฮกูไงไน ไงตะพัด พระเจ้าแต่งเครื่องตักซอก ปันกูลา ปันมะยอ ปันโป้ยแล้ว อะลีก ตรวย จิเรียก นะสร้างเญะกูแนว สิไงตะพัดกี่ แต่งเญะอันกูแนวกูพันเจอจังบืนสร้างละกวย พระเจ้าสร้างละกวยหันเนาะ แม่นแล้ว พระเจ้าและสร้างไฮ ไงตะปูลพระเจ้าตะอันเตรา ไงตะปูลกูตั้งกันโร เนาบืนลูเมย พระเจ้าสร้างระไปนี่ละกองอ่ะ แม่นแล้ว ละกองละมือฮอยอาดาม ละไปละมือใช่ไหม ละไปละมือฮอยอีวา อะไลบานะปันละกวยกังเน่ มืดแล้วก็คักเน่ ละกวยเนี่ยจบดีแล้วเนาะ ติดเสียเนาะ แม่นแล้ว แต่ว่าอันดูนเลยกี่ตะลวยออด ลวยกันโดนหมด ก็ไอ้ตับอีวาแม่ตะมึง กะมูจจิแล้วอาลักอะไลปะลวย อะไลเอิดตักสวน พระเจ้าออนเคราะห์สวน สวนกี่มีเครื่องจาปะเล งันจาบืนเญะกูแนว มีตะนึงมะลองมะลำ พระเจ้าห้ามมาออนจา แล้วมึงจามะลองบ่ไลลองสิ แม่นแล้ว กะมูจจะลักออนจา ไฮถือนับกะมูจจะกี่บ่กูไงนี่ แม่นแล้ว กะมูจไนแล้ว ไฮนับถือกูไงไน ไปนู่นกองจาบ่ไลลองสิ แม่นแล้ว แล้วจาเญะบากี่แล้ว กะมูจจะลักละไปยวง ละไปเลยปังเชื่อกะมูจ โอ้อิดปะจา จาแหละอายากออนจา จะละโวยอายากจา จาจะลวยพระเจ้าอ่ะ ลวยพระเจ้าแล้ว จาจะเลยตะลุปะโตเอิดตึงกุมหลวง และดวงพระเจ้า เญะแหละบ้านหน้าละเบียงพระเจ้า เจ้าตะโทษเจ้าอะไลบ่ แม่นแล้ว พระเจ้าลงโทษอะไลแล้ว พระเจ้าตะโทษซะมอ พระเจ้าตะโทษซะไน พระเจ้าตะโทษจอระไป มือระไปบืนกอนกี่ก็ติดเปลือย มาติดเลือกกับมาบืนกอนเลย ระไปก็ต้องตะมึงพญาอายัก ไนแล้วพระเจ้าลุกอันตะโทษจอออ ต้องไนตะซะมอ แต่อะไลเลยจาของนอนโจกที่ซวน แต่พระเจ้าเวงอะไลตาซวน แล้วก้องละตาเวียนต้องเปลือย ต้องจนอึกลอจนไม่ง่ายแล้ว พระเจ้าเวงอะไลลิตาซวนบ่ แม่นแล้ว เลิกลิเลตาซวน ไลต้องลอตะตะลิงตะไทรตัวแล้ว เมื่อมาตะก็มาบืนจา ซากุซิไงแนแล้ว เมื่อไลปั้นกระมุดยี่ลุยบ่ ลุยเปลือย แต่หาพระเจ้าอดเพลงอะไล แต่หาพระเจ้าอดจอยอะไลอด เจ้าสิจอยกันตะนู้น พระเจ้าอะตองอะไลว่าซะไน มีมือไงยังแต่งละกวยพระจอยอะไล กี่ที่พระจอยอะไลกันไม่นะมื้อ พระเยซูแลสิพระจอย บาเล่นก็อีกเรื่องนั้น บืนบ่ บืนอดอีบืนโร สิบไล่หน้าบ่ก็ตีนกนี่ แม่นแล้ว ดูนพวกก็กลึงนะแล้ว แต่ว่ากึดกวยไงก็มีความบาปอด อาลักก็บืนตึยก็บืนซะแมพวกซะแมกูยาลซะแมกูแตกกูแอ เมื่อกอดกับพวกกี่แหละปันบาป โอ้ นุลือเนาะ อีจางตานโดนกันกวยบาป พระเจ้าต้องตะโทษเจ้าอะไล ก็ว่าแต่มึงนึง ปันซะไน พระเจ้าว่าเดอะชิลึบกูแตก ที่มีบ่ลูกกวยชีวิตลิตะเดอะลึบกี่เนาะ มีว่ามือหัวโนเอ โนเอก็ดงอัน ไนตะจะเหมาะจังวิตเดอะตะเดอะลึบ พระเจ้าอะตองโนเอว่าตะดงปูด ตะดงปูดกี่ก็เหมาะจังถือ ดูนแล้วมัวก็ลำบาชิดตัวแล้ว เนาะอินกันโดปอมูดเอาจังตัว เนาอีดอากูเนวแล้ว อีดเญะกูเนวแล้วตัวกันตัวตอง แม่เร่งเนื้อแม่ แม่นแล้ว พระเจ้าออนเมีย 40 ซิไง 40 ซิเดา จนลึบเญะกูแตกไน ลึบเญะแล้วมือลังกูแตกกะลวางลึบเญะแล้ว กวยบาปกูจิตเญะ กูจิตเญะแล้ว กลอยแต่โนเอกี่แล้ว กลอยแต่โนเอกี่แล้ว ดงอันกี่แล้ว ไงเมียปุ๊บกี่ก็หึ่มเรื่องจังไว้เด้อ แม่นแล้ว มีจังกวยงอยเดอะ แม่นแล้ว พระเจ้ากี่แล้ว แต่งออนมีจังงอยเดอะ มีจังกี่ของพระเจ้าแต่งออนงอยเดอะ ต่อกี่แล้ว เดอะมาลึบกูแตกแล้ว ลึบแต่บอนบีบีดอก เขามาบืนลึบเญะ ไนเนาะ พระเจ้าตะโทษจอละกวยบาปเนาะ แม่นแล้ว เจ้าสิตะโทษจอกวยบาปกุมือนี่บ่ แม่นแล้ว เนาจอโทษด้วยอุ้ยแล้ว มิตรโทษไปตะเฉพาะอัน โย ก็ตะมึดตีอีดมึดตะไมแล้ว เชื่อพระเยซู แม่นแล้ว ตะจิตเตียอีดจิตตะไมอัน ต่อโปะก็มีแบละอันกวยไนคดินไน แม่นแล้ว แบละก็มอกแบละอีดละกวย กวยจุนั้นก็จุบคักเอาดะ เมื่อกี่ก็ตะลุยตะบาปเอาแล้ว แล้วมาถึงมึงพญาพระเจ้า แล้วอินมึดเดิม ละกวยไนดื้อลึเนาะ ดื้อลึ เจ้าตะโทษจออันบ่ แม่นแล้ว พระเจ้าก็เลยเปลี่ยนภาษาอะไล ต่างละกวยก็ต่างระวอ แต่กี่แล้วมีเป็นไรละกวยไล เจ๊ก เลียว ยวน ทรอ โอ้ ก็มึดลึแล้วบาดไน พระเยซูได้เสด็จมาในโลก และได้มีใจสังเวชแก่คนบาปทั้งหลาย และได้ตายแทนโทษบาปของมนุษย์โลก ที่ไม้กางแขนเป็นที่ครึ่งไว้แล้ว เฮาจงล ำสรรเสริญผู้ช่วยเฮา และบัวลาบัดพระเจ้า ผู้ที่หากมนุษย์โลกทุกคนจงปวงใจเชื่อ และขับตามข้อคำสั่งอันชอบธรรม และจงไหว้วอนพระองค์ผู้ได้ช่วยเฮาทั้งหลา ย และจงนมัสการข้าไหว้วอนพระเยซูเจ้าผู้ได้ไถ่สนาความตายนั้น คนทุกคนที่เชื่อแล้วจงขับตาม ขอคำสั่งของพระเจ้าให้มีใจตาตื่น ให้มีใจตาตื่น อัตบายก็แต่มึงนึงพระองค์ พระองค์เยซู โอ้ ไว้ดังอันเรื่องพระเยซูอะ แม่นแล้ว พระเยซูมึนเมอะ พระเยซูมีกอนกองของพระเจ้า พระเยซูช่วยไฮวิตตากระมุย แต่เดอะลึบประเทศไน ถึงพระเยซูเกิด มีระวังชีชีกมอ แต่เดอะลึบนี่มี 2000 กมอ พระเยซูเกิดตัวเมอะ เกิดบ้านเบธเลเฮม เกิดแขวงยูเดีย ประเทศอิสราเอล ในทวีปอาซี พระเยซูเกิดลงมอ ได้เมื่อเกิดลงมอดอก จริงก็เกิดเกาะชัด สาปันตกยะนั่นแหละ เกิดเชื่อก็บีออกกล้าเอาดอกดังหางปลัง มือเบะเยซู มือทำมะ มือ เบะเยซูไว้มาลี มาลีปันกวยจบยึดเจือละ อ๋อ คักแนที่สุด ว่าแต่มึงนึงพระเยซูเกิด นางมาลีออนมาหัวยัก แต่พระเจ้านะออนมีกระกอง ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า นะเฮา มีกระกองเลย ก็ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า มุดงอลือเนาะ แม่นแล้ว พระเยซูพูดวิลมอ พูดว่าวิลนาซาเรต วิลนาซาเรตอดแขวงมอ วิลนาซาเรตอดแขวงคาลิเล อดวิลกีซีกมอ 30 กมอ นอตะการตรอ นอปันเชียงอลวง ญุนอ 30 กมอ นอตะอันตรอนุย ต่อเปาะกันเลยพระเยซูสั่งสอน นอสั่งสอนซีกมอ พระเยซูสั่งสอนตึ 3 กมอ นี่มันนี่แหละ นอตะอันตรอนุย ก็เลยพระเยซูปโพดละกุยตีอี ละกุยมัดสูตก็จนเฮิม ละกุยตุ่ตุงก็เฮิม ละกุยกึก็ปากระเวาบืน ละกุยเปียพระเยซูช่วยบืน ละกุยพัดอันพีเทียมแล้วก็เลยบัง ละกุยจีมืดก็เลยปันดี ละกุยกุจีตเจอก็นอรับบืน คักลือ นอผู้ติดตามเรียนนังนอมีซีนะ มี 12 นะ เรียนนะ แม่นแล้ว เรียนระนาของพระเจ้า พระเยซูอตองจีมอเล พระเยซูอตองอะไลออนสั่งสอนปัน อตองอะไลปิ่นปัวละกุยตีอี ระมึอะไลจีมอมอเล ระมึอะไลไปชะไน เปโตร ยาโคโบ ยูฮัน อันดาเลอา ฟิลิป บาร์เทเลมี มัทไท โทมา ตาดี ซีมูน ยูดา ไนและ 12 นะ โอ้ พระเยซูคือละกุยไฮเน ไม่คือแล้ว คำไฮปันกุยบาป แต่ว่าพระเยซูมีบาป นอมีตนโตสะไฮออด แต่ว่านอมีมุดดี ตะมอพระเยซูเญาเกิดตังโลกเน นอเตอะเพื่อช่วยไฮ ช่วยไฮอวิตตาบาปเวร นอเพงไฮลือ โอ้ นอเพงลือแล้ว มีผู้แคจพระเยซู โย ก็มีแล้ว ดีมอก็มีผู้แคจออด ตะมอเลอจังแคจพระเยซู พระเยซูอตองรือไปบาปกีปะ มึดเตียอิดมึดตะไม พวกคนก็ไปอิตงพญา ดีงอยบลองบูลซุราออด เลอก็ไปตาอยากตาอกีออด แต่ว่าอะไลตะบาป แล้วก็แคจพระเยซูแล้ว มีนะมอเลแคจพระเยซู บางนักบุญก็เลยว่า ตะมอเลอจังแคจพระเยซู กลึงนะตะศาสนาตีอะไลอิดพญาพระเยซู มีบางคนก็เจ้าเนื้อก็แคจพระเยซู มีบางคนก็เฒ่าแก่ก็แคจเนา พระเยซูตะลุยจีมอเลอจังแคจ ตะมีตะลุยดูดอก แล้วแคจมันไม่อัด ต่อพวกอะไลตะจีมอกันรุนมอ ว่าต่อพวกอะไลอิดพระเยซูเปาะแปะ แล้วต่อตะปูโจะตีโจะยืง ตะจีมอเลอจังต่อโจะตีโจะยืง ต่อพวกอะไลก็ต่อโจะลักแล้ว ตะมอเลอจังกุมพระเยซูบืน เท่ายูดาห์ไปเอาจตูมูดโจะพระเยซู จตูก็เลยกุมอิดพระเยซูบืน จตูเร่งกอพระเยซูบ่ แม่นอะไลก็มาเร่งกอดอก แต่ว่าพระเยซูยอมกุจีตตางไฮ แต่ว่าเนาถวายเพื่อช่วยไฮ เนากุจีตรับบาปรับโทษช่วยไฮ กุจีตทาไน กุจีตตางไฮบ่ แต่ว่าแม่นแล้ว เรื่องมันทันเชื่อ พระเยซูรับตากุจีตแอน กุจีตเนียมอหนะ วอเดมึง บานอกุจีตจะมาตึบเตมะ ไอ้ตึบดังโกล โอ้ กุจีตจะนอดอคืบเนาะ ดอตีคืบจะอิทหารพญาม นออิทหารพญาม พระเยซูอตองไปน้อยรับเธอแอน มักปกแปะพระเยซูก็เลอดวง แล้วก็เลยอิทหารพญาม นั่นเลอจะดู ดวงกับพระเยซูรับลือ จีนะมอกักลึดอ หนงจีวันศุกร์รับวันอาทิตย์ บ่นะมอตะกี้เฮิม มีผู้เฮิมยังพระเยซู มี มีกลึงนะเฮิมออด มาก็มุยอ่ะ แม่นเนาะ แม่นปากกระมุย ก็ต่อพระเยซูเดิม มีกลึงนะออดเฮิมพระเยซู มีเทิงระกองเทิงระไปเฮิม มันจื้อกีเตอะเชิงกะลำก็เฮิมพระเยซู พระเยซูก็งอยเดอะจาวาอะไล แล้วก็เลยกุมระตีพระเยซูเลย ให้แม่นกระมุยได้ พระเยซูเดิมได้ วอปอยมัดตะดุงก็ตะมึงดู ต่อปอพระเยซูเอาตาอะไล 40 สิไง ตึ 40 ไงเลย พระเยซูปอยมะ ตึ 40 สิไง เจอกับพระเยซูโจนสวรรค์ โอ้ นอโจนซามะ โจนด้วยฤทธิ์เดชเนา มอโจนเหาะ บ้ามาต้องการเหาะเลย จอนด้วยฤทธิ์เดชเนา แต่พระเยซูจอนสวรรค์นี่จิกะมอ วางไปพันกะมอ พระองค์ไปจะแจ้งบ่อนสำหรับพวกเขาทั้งหลาย จงคอยท่าเติมความเชื่อไว้มั่นคงปลงใจอยู่ เพื่อพบชีวิตจิตใจประสงค์ยากหลับเอานั้น จงขับตา มโดยใจเพียรเรียนขับตามข้อคำสั่ง ขอคิดถึงเรื่องพระบิดาที่มีอยู่หลายบ่อน พระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงชีวิตมนุษย์ จิตทั้งหลายของพวกเขา จงตื่นบานใจยินดี บ่ดนนานพระองค์เสด็จมาตามที่กล่าวไว้ ผู้ที่เชื่อจงปลงใจไหว้วอนของขอท่าอยู่ พระองค์บอกกล่าวตามลำพังเหมือนดัง มนุษย์นั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่นำพระองค์เจ้าเรื่อย ผู้ที่เชื่อมีบ่หน้าใส่ใจสำราญอยู่แล้ว โอพระมหาไทยองค์แม่นองค์ที่หากอีหนู เชิญเสด็จลงมาซอยเขาอันยากยิ่งหนักหนา ขอเบิ่งแยงด้วยใจอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าน้อยปลงจิตใจไว้จนสิ้นวันลมหายใจ เพื่อนพระเยซูขึ้นสวรรค์ ลูกศิษย์เนาตะกันเตราน้อย แต่มึดอะไลก็อุกมึดออด ต่อพวกอะไลเฮิมเทวดา โอ้ เนาก็เฮิมเทวดาเนาะ โอ้ เทวดาบาเติงจิมอ เนาปายสิอุกมึด พระเยซูจอนสวรรค์ เนาสิแซงแอน โธ่ พระเยซูนี่จอนสวรรค์ยังแซงแอนบ่ แม่นแล้ว เนาตะกันเตราน้อยเลย เนาตะโทษโจกวยบาปแล้ว มะเฮาะเนายังสิลบ มาดัง เนามาตองโมง มาตองเวลา ก็พระเยซูสิเตอะในโลกนั้น สิปันกันเตราเลย ก็มีการตะปัลแปะนึงเนาะทั่วประเทศแล้ว ละกวยบาป ละกวยเรา ก็เกิดบลายกวาเตีย โอ้ ใช่คุยง่ายหน่อยเนาะ แม่นแล้ว บาปก็ไปแล้ว แต่ว่ามือพระเยซูเตอะกี่ เนาสิปกครองโลกไน แต่ว่าอะมีผิด อะมีบาป อะมีแปะ อะมีโทษนึงเนาะ โอ้ พระเยซูปกครองคือสิคักลึเนาะ โอ้ มีดีแล้ว มีแต่สนุกสบายแล้ว เนาสิปกครองโลกนั่นจิกะมอ 1000 กะมอ หลังจากแต่กี่ปันเตราเลย หลังจาก 1000 กะมอกี่ ละกวยกูจีดก็ให้สิลบแต่กูจีด พระเจ้าสิตัดสินอะไล โอ้ มีการตัดสินอีหลีบ่เนาะ มีแท้ๆ ผู้มาตะมึดเตียอีดมึดตะไม พวกกี่สิก้อนโทษ พวกมาเชื่อฟังความพระเยซู พวกกี่สิก้อนโทษ ตกนรก กาดเอาตู้เรื่อย ต่อกี่เลยปันเตรา ต่อกี่ก็มีเพชรฟ้าตะไม มีแผ่นดิน มีกุเตกตะไม เอากระโปรงต่อเปาะดู ยางข้าพเจ้ามีอะเมอ พระเยซูออนวิญญาณของพระเจ้าจอยไฮ มือไฮตะมึดเตียอีดมึดตะไม วิญญาณเนาเตอะไฮ เนาอะเติงไฮบ่ตะมอลวยตะมอบาป เนาจอยไฮบ่ออดตะบาป ไฮต้องมานับถือกมูจ วิญญาณพระเจ้าบ่ออดตังมึดไฮ ยางข้าพเจ้าออดตังอะเมอ ออดตังผู้เชื่อพระเยซู มันสิเชื่อมุดลงกูเรื่อยๆ บ่ แม่นแล้ว มาตะไฮเลย ก็จะเบิ่งเรื่องนั้นอีก ก็ได้ซองปายเกิดบาจื้อ หรือว่าก็ตะมึงนึง แม่นแล้ว มวยจื้อกี่ไฮเกิดตังอึมปีอึมปะ ถือว่าจื้อกี่ไฮเกิดตังพระเจ้า เกิดออดดอกมึด แกมาเกิดบาจื้อมันปันเตราน้อย แกมาเกิดบาจื้อ ไฮก็มาปันกอนพระเจ้า แกมาปันกอนพระเจ้า ไฮเปาะพาสวรรค์ก็มาบืน ไฮมาปันกอนพระเจ้า กมูจปุตตะไฮบืน ไฮปันกอนพระเจ้า กมูจตะมาบืน โอ้ สักกี่เนาะ ทีแรกกมูจตะไฮเรื่อยๆ เนาะ แม่นแล้ว ไฮมาเชื่อพระเจ้า มามีผู้รักษาไฮ เชื่อพระเยซูจิ พระเยซูผู้รักษาไฮ ไฮยังเชื่อเตราเด้ ไฮเพราะเชื่อว่าพระเยซูกูจีดตางไฮ ออดเชื่อว่าพระเยซูกูจีดพ้นจากกูจีด แล้วก็ตะมึดเตียอีดมึดตะไมบ่เนี่ย ออดตะมึงพญาพระเยซู เชื่อยางไฮบืนเตราน้อย ก็เชื่อจิกะบืนชีวิต กะบืนชีวิตของพระเจ้า ชีวิตเหมือนกันเตรา แต่ว่าไฮกูจีดมาเป็นทุกข์นรก แต่ว่าไฮปันกอนพระเจ้า แต่ว่ากูจีดจิกะเปาะสวรรค์นึงพระเจ้า โอ้ คักลึเนาะ โอ้ คักแล้ว โอ้ กอยอธิบายออนพายสวรรค์ไฮตะมึง สวรรค์ จบดีบ่ ปันบ่อนจบคักลึ อะมีบ่อนอุกมึดเลย อะมีตีอีเลย มาเฒ่า มากูจีด มีมักสนุก พระเจ้าออดพาสวรรค์น่ะ แม่นแล้ว พระเจ้าก็ออดพาสวรรค์นั่นแหละ มนุษย์เปาะพาสวรรค์ได้ มักผู้ที่เชื่อพระเยซูแล้วเปาะ ผู้ตะมึดตะไมแล้วเปาะ พาสวรรค์กี่ปันเมืองของพระเจ้า ผู้ปันกอนพระเจ้า ผู้กี่จังเปาะบืน มีหลายบ่อนน่ะ มีหลายบ่อนออด พระเยซูจัดแจงเดาะ เพื่อสิฟังเชื่อเนา อะเมอแหละตะเมืองฟ้าสวรรค์ พระเจ้าแหละตะเมืองฟ้าสวรรค์ นี่พระเจ้าตะอังคือสิไม่เพไงเนาะ มาเพแล้ว ปันของพระเจ้า มีมักบลางหุงกันแหล้ว โอ้ ปันในเปาะลึเนาะ ปันไตเปาะลึ อะมีสะเดา อะมีกะนำเลย มาต้องเปิดประตูเลย กวยตะบาปตะลวยเปาะบืนบ่ ไฮกะนับถือกมูจเปาะบืนบ่ เปาะอะบืนดอก กวยลวย ละกวยไร่เปาะอะบืน กวยลัก ละกวยบาปเปาะอะบืน ผู้นับถือกมูจก็เปาะอะบืน ในปันเมืองของพระเจ้า ปึ้มพระคัมภีร์แม่นกันเตรา ปันปึ้มของพระเจ้า ปันปึ้มพญาระโวของพระเจ้า พระเจ้าระโวนึงไฮด้วยคัมภีร์ ปึ้มนึงกันดรุแต่เปิงเตอะ ให้เม็นดอก ให้เม็นทุกตามหลังเนาะ เนี่ยเมื่อก็เขียนปึ้มนะ พระเจ้าเชื่อ วักทีละกวยเชื่อ พระเจ้าก็เลยนอนเขียน พระเจ้าต้องพญาอะไร นี่เป็นภาษาลาวบ่ มาแล้วภาษาเฮ็บเลอ และภาษากรีก นี่มันเป็นภาษาลาว นี่แหละ มีพระคัมภีร์โซบ่ มันทันมี ปนปราหากจะเลยเรียนเอาพญาโซ พระคัมภีร์แบ่งปันบาตอน นี่ก็มีคัมภีร์เตี้ย และคัมภีร์ตะไม ฟังคัมภีร์เตี้ยมี 39 แลม ฟังคัมภีร์ตะไมมี 27 แลม รวมเนี้ยมี 66 แลม ปึ้มร้องเพลงมีบ่ มีแล้ว ปึ้มร้องเพลง ปึ้มอื่นๆ ก็มี พระคัมภีร์มีพญาอันโทนุเด้ มีความประทับ 10 ข้อ บัตรมิตรนิ่งกันโทเด้ ข้อตะมิตรมอนตะมึงพญาก่อนเนาะ มอนตะมึงพระเจ้ามานะ ข้อบาเด้ ข้อบามอนสร้างรูปพระ มอนก็กู้ต่อรูปกี้ ข้อไปเด้ มอนระโวนามพระเจ้ามาลิมาลอย ข้อปูนน่ะเหมือนกันเรา ข้อปูนวันอาทิตย์ออนลูเมื่อย ออนลูเมื่อยมีเรง ข้อเชิงน่ะเหมือนกันเรา ข้อเชิงก่อนนับถือพิมพ์พระแบะ โอ้ พระเจ้าก็นับถือคุณพิมพ์พระ เม็นแล้ว เนาะมอนตาพิมพ์พระ แต่ว่าเนาะห้ามมอนนับถือขมุย โอ้ มุดมุดเจอ ข้อตะพัดแต่เหมือนกันเรา ข้อตะพัดมอนเปะละกวย ข้อตะปูนละมีกันเรา ข้อตะปูนมอนเลอก็ไปตะยาก ข้อตะกอลกันเรา ข้อตะกอลมอนตุ้ยของอะไร ข้อตะเกะเด้ ข้อตะเกะมอนปั้นพยานตันกด มอนลัก ข้อ 10 มีกันเรา ข้อ 10 มอนโลภของอะไร โอ้ ของศีลธรรมของพระเจ้าคักหนึ่งเนาะ คักแล้ว วันนี้ก็จะเป็นเรื่องอันที่เบิ่นบ่ เบิ่นแล้ว อีเบิ่งกันตัวเนื้อย ให้เชื่อพระเยซูตานตัวเนื้อย ต้องอินมุดจิตเจาะความประทับเนา ต้องตะมึงพญาพระเจ้า เชื่อพระเยซูมาถึงไหนอีเลยอ่ะ โอ้ย แม่นสิกีดอก ติอีก็มีอยู่กูนะ ในก็ธรรมดาดอก โอ้ เชื่อพระเยซูน่ะติอีล่ะ เออ ติอีก็ธรรมดา น่ะ ติอีธรรมดา ที่เชื่อนะรู้ เชื่อเพราะว่าให้สิวิตตาพญามาร เชื่อแล้วให้สิวิตตาผีมารกี่ สิวิตตาขมุยกี่ ให้สิวิตลวยตาบาป เวนทุเรรุก โกยโจนสวรรค์ ก็เชื่อพระเยซูช่วยก็บืน นอกจิตตังก็เชื่อ นอโจนตาจิตเชื่อ นอในนอจัดแจงบอน มุ้ยไงโกยโจนสวรรค์ พระเยซูรวยก็บืนน่ะ แม่นแล้วนอรวยบาปบืน แม่นแล้วต้องยอมบาปยอมโทษนำเนา แล้วนอก็ยกโทษดอก สิเปียวนอสิเปียวโปะสวรรค์ นอรวยอันบาปกันรู้ รวยบืน เพราะว่านอพระเยซูกจิตตังให้ ห้ามพระเยซูรวยให้บืน ถ้านอรวยอันให้นอกบ้านตะใช่ไหมะ ให้ต้องตะมุดเตียอีมุดตะไมแล้ว ต้องตะอันปุกุรูปปุกุขมุย ต้องตะอันกันบะสะอาด ต้องเชื่อนามพระเยซู ตะกี้นอเชื่อรวยให้บ่ แม่นแล้ว นอต้องไปเชื่อรวยบาปให้ ของได้มา จงรำสรรเสริญ ด้วยสุดใจยินดี เพราะได้มีผู้ช่วย พระเยซูได้ ผู้ถวายตนเอง เป็นเครื่องบูชาไถ่โทษคนบาปทั้งหลาย ให้พ้นด้วยความเชื่อ จงเบิ่งความหา ของพระบิดา จนได้ประทานพระ บุตรที่หาของเดียว พระเยซูได้ ผู้ถวายพรให้เฮา พ้นจากการโทษลอง พระเยซูผู้ช่วย พระเยซูผู้ช่วย ท่านพระเจ้าช่วยให้ตานทุนนี้ โยกกับครอบมุดถึงเน่าแล้ว ขอบคุณพระเจ้าบ่ ตาที่ว่ายังขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าแต่งอาหารออนจาเนี้ย ปันเชียปันใช้ของพระเจ้าเนี้ย ปันช่วยปันลีกไปเรียกปันของพระเจ้าเนี้ย ปันพลักปันเรื่องมาลองปันเรื่องของพระเจ้าเนี้ย โดยให้ง่อยก็ปันของพระเจ้าสร้าง โอ้ มึนมึดแล้วบ้านน่ะ ขมุยจะมึนสร้างกันทุนให้เนาะ ไว้แล้วขมุยสร้างทุกขบืน มีมักเต้าเตยอีกี ให้ต้องขอบคุณพระเจ้าเรื่อย ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่านอกจิตต่างให้ นอพระเจ้าแจ้งออนให้ปมลังต่อ นอเวงขมุยตะดงสู้ให้ นอเวงขมุยตะมุดจิตของให้ กี่แล้วให้ความมุดพระเจ้า เชื่ออันพระเยซูอิดกันนอขมุยยังบืนเนาะ ปะขมุยยังบืนบ่ โยกขาบืนแล้ว เมื่อขมุยก็รวยพระเจ้าได้ เอาไปช่วยกันเนี่ยมาตาขมุยบืนบ่ หาบืนแล้ว ในตะกันที่แล้วมุดเน่าแล้ว ให้กรรมติเน่าดอก แต่บางก็เชื่อพระเยซูก็ตะขมุยหาบืน ก็ไม่พญาไปแล้ว ปะติอีลองขมุยไปช่วยบืนอ่ะ เนี่ยเดียกเลยหาบืน โอ้ ตะลังลุเนาะ โอ้ ไฮตีอีก็อ้อนวอนต่อพระเจ้า ไนก็บ่ช่วยเฮาจา แล้วก็บ่ซักเฮา ไนของพระเจ้าสร้างดอก เบะเชื่อพระเยซูมัน เบะวัรนาวีละ กำวัรแล้วก็เพ่งเอาสติกันแล้ว มันตีเองก็จอยอะไลออด จอยพระจอยตองก็จอยอะไลออด จอยนิงอยในจาก็จอยอะไล ซดาวเปาะก็เกาะอะไลออด โอ้ เบะก็ตะมึงพญา พญาหื้อเนาะ ก็ตะมึงพญาเจ้าเนื้อยแล้ว ก็ตะมึงพระบ้านตะแซงก็ตะมึงพญาอะไลออด แต่ว่าเนาตะดงมูยกีก็ตะหะบืน ตะรนา ตะโรงเรียนก็ตะจอยอะไลออด ไม่พญามาแล้วถูกต้องเอาดอก มันสิเชื่อพระเยซู งวยจบล็องอ่ะ โยะกับงวยจบล็องแล้วเฮ้ย งวยจบล็องก็จิต้นโตไฮแล้ว งวยจอีวิก็บืนบ่ งวยจเปอะแบ งวยจพละแอนดิ งวยจพละก็บูลเตี้ยะแล้ว งวยจบล็องก็เลยแล้ว มันงวยจจีดีกว่า ไม่พญาเบะแล้ว ต้มบล็องบืนบ่ ต้มหะบืนแล้ว ต้มไอ้ชิม งวยจพละจือก็บูลแล้ว โอ้ แม่นพญาไม่ลือ บูลบล็องบาปเนาะ แม่นพญาเบะแล้ว ไฮจอยอารนาลีกก็ดีกว่า บัดเจ้าเนยไปสิโอ้ ไฮมันอ่อนน้อยบล็องอ่ะ จอยกาแฟ จอยเดาะ จอยโรงเนาะ ก็สิบืนออก สิแม่นพญาเบะแล้ว ตะดองไว้บืนอ่ะ ก็เดียกกันแล้ว ปะตายจนเนาก็เบะบูลเดียกกันแหละ บาปแหละ เบะก็บาปตรงเนาแหละ จาปินบืนบ่ โอ้ แฮงติดแล้วอันไน แพวเนียวนับไว้ก็มอนจา เบะจาปินอยู่นะ เบะจีนี่แหละ จีมึดจีจิตแหละ จีเร่งของไฮ เบะจาจีดีกว่า ไม่พญาไม่ลือ โอ้ พระเจ้าอันลีกไฮจักบาปเนาะ เบะโวทนังแล้ว พระเจ้าเนาะ ปันกุยจบดี สิไม่ก็ได้เลย โอ้ ก็เชื่อพระเยซู ฮอนซีแมเมอะ ซีแมเมีย ซีแมพวก ซีแมบรี แมเปียะ ซีแมอะไลก็บาปแล้ว เชื่ออันพระเยซูยังตะเวียกวันติด วันติดปันวันศีล พระเยซูเงือะแต่กูจิดจากวันติด วันติด เบะตะอันตรงนั้นเลย ไฮก็พักเวียกงานแหละ ไฮก็เปอะชุมนุม ก็นับถือพระเจ้า อ่านในพระคัมภีร์ ร้องเพลง อ้อนวอนต่อพระเจ้า นับถือพระเจ้าตะอันโรเน ไฮนับถือพระเจ้าก็ในมึดไฮ ไฮก็ตะมึงความสั่งสอน อาจารย์เนาสั่งสอนมา ไฮก็ตะมึงเอาตะกีแล้ว ติดตามตรงก็บืนแหละ การจะปันไฮก็ตะบืนออด โดนเรียงเตราะ ไฮก็เกราะไทรออด ตะจา ปุยดุง แต่ว่าเวียกพักบืนก็พักไว้ ก็เอามึดตะไทรไทตะลิงโตร เอามึดตะซวน ตะกีแล้วไฮก็พักเนือย ปิดเกราะไทรตะลิงตะอันโตรเนือย เอาตักไทรเอาตังเทียบก็ไฮอ้อนวอนต่อพระเจ้าก็บืน ก็บ่รนุหมอเนาะ มารนุหมอไฮดอมมึดโจพระเจ้าเอิด ไฮก็มาตะอันการนับถือพระเจ้า การอ้อนวอนปันตรงเด้ ผู้อันเชื่อพระเยซูอ้อนวอนเรื่อยๆ บ่ แม่นแล้ว ไฮก็อ้อนวอนต่อพระเจ้า อ้อนวอนไงจักจือ อย่างบิก็มวยไงบาไปจือ ตอนซมอก็งวดตีเบิก ไฮอ้อนวอนต่อพระเจ้า ซดาวบ่จือก่อนสิเปอะเบิก ก็อ้อนวอนอีก เพื่ออ่อนรักษาซดาว ไนก่อนสิจาวะ ก็ขอบคุณพระเจ้า อาหารจาพระเจ้าแต่งเยะกูเนว นี่ก็ไฮขอบคุณพระเจ้าว่าจังจา อ้อนวอนเอาแต่เหมาะเด้ อ้อนวอนนำพระเจ้า อ้อนวอนแต่เหมาะก็บืน ก็จอยบ่อนสงบก็แฮงดี ตะกูอะไลตะยึง อ๋อ ธรรมดาไฮก็คุลังกึลแช่ง แต่ว่าตะยึงตะกูก็บืนคือกัน แต่ตอนยินมัด แต่ว่าบ่อ้อนวอนบ่ไนบ่กี เอาคึดแต่พระเจ้า อ้อนวอนเพราะไฮระวาวนำพระเจ้าแม่นบ่ แม่นแล้ว ไฮก็ถ่อมโตแช่งต่อพระเจ้า ถ้าว่าไฮมันตะบาปอ้อนวอนบืนบ่ หะบืนแล้ว หะบืนแล้ว ก็ตะมึดติอินมึดตะไมแล้ว ไฮตะลุยเจอกว่าอ้อนวอนต่อพระเจ้า ก็พระเจ้ามาตะมึง เนี่ยระวาวนำพระเจ้าก็บืนบ่ บืนเอิด พระเจ้าเพ่งระแนนคือกัน อึมปีอึมเปาะสอนอ่อนระวาวนำพระเจ้าอ่อนบืน มือชุมนุมวันติดอ้อนวอนกันโรเน อ้อนวอนต่อพระเจ้าเสียงเร่ง เพื่อเอากะเนียตะมึง อะไลก็อ้อนวอนต่อพระเจ้าคือกัน พระเจ้ายี่ตะมึงอ่ะ พระเจ้าตะมึงเอาดอก พระเจ้าซองญีกูเนียกูปัน ใครเด้เนาะ ใครเด้ระวาวนำพระเจ้าก็ระวาวนำกูมุดเนาะ กูจะมาเคียดไฮเรื่อยๆ พระเจ้ารักเพ่งไฮเลือ บัดนั้นไงวันติดชุมนุมแต่เหมาะเด้ ตะมิดประชุมนำดุงละกวยก็บืน มีบาไปดุงก็ชุมนุมดุงละกวยก็บืนแล้ว ถ้าคลึงนะเชื่อ คลึงนะเชื่อก็ไฮจกบ่อนชุมนุมไว้ ช่วยยี่กูนะ ช่วยหลวง ช่วยเครื่องมือแล้ว คือกันมือไฮตะวัดกีแหละ บ่อนชุมนุมของไฮ ต้องปันบ่อนจบ ดี ต้องปันบ่อนสะอาด และนะและประชุมหนึ่งแหละ แม่นแล้ว เปอะถึงระแนนถึงพูดแล้ว วันติดเปอะประชุมจักเทื่อ ธรรมดาเปอะซมอกตะบือ วันพุธก็มีการอ้อนวอน ไนอ่อนเรียนพระคัมภีร์อีก นี่มีบ่ แคนมีก็ประชุมพิเศษแอน บ่หลายบ่อนเลยชุมนุมกูไงกูไง ก่อนสิเลาะตะเวียกซมอก ก็เปอะชุมนุมอ้อนวอนพระเจ้า ก็เปอะเวียกเมาะเวียกกี เรียนแล้วเปอะตะอัน ประชุมเหมือนตะอันโดนห้วย ก็ตะกูปันระเบียบแหละ ฟังความตะมึงอะไลสั่งสอนแหละ อาจารย์อ่อนโวเลอเทิงเนอะ มาต้องใจเสียดเลยงวยจฮึด เพยเดอะแล้วแต่งเครื่องคัก โอ้ ก็มึดมึดคักเลยเนี่ย โอ้ ชุมนุมน่ะนับถือพระเจ้าลือเนาะ แม่นแล้ว บืนเปลือดอก แต่ว่าเราะออด ไฮก็ตะมึงความเนาสอน ก็ร้องเพลง อ้อนวอน เจอเวียเจอก็จูดุงเมาะดุงกี ก็บ่รนุหมอเนาะ ก็คักแหละ วันนี้ขอบใจก็สิจูไว้เด้อ จูจิ บันช่วยเนาะ บันช่วย มีเรื่องอะ มี เอา เดาะ วันนี้ เจือ พระเยซู อี กวย เซ็ง เดาะ แมน แล้ว อี กวย เซ็ง เดาะ ปัน กันเตรา เอา ไฮ ก็ ตะ ซะไน แล้ว ตาม ความ ปะตับ เนา แล้ว เออ กวย อธิบาย ออน แบน ตะมึง เมื่อ ตะ ซะไน อาจารย์ ลึ เทาแก เอา ผู้ ที่ เจือ อะเซ็ง ปะ เดาะ อะเซ็ง เคา เรือ ก็ ออน เนา โจน แอ็น โอ้ คือ ปัน ซะกี เนาะ เซ็ง เดาะ ไล เจือ เซ็ง มา เจือ กี แล้ว เซ็ง เดาะ ปัน กันเตรา เออ ก็ คือ พระเยซู กี แล้ว พระเยซู กุจีด ก็ แล้ว ปะ ตึบ เดาะ ก็ ไป ไง เนา ก็ โจน แอ็น ผู้ ที่ เซ็ง ตะ เดาะ ไน ผู้ ที่ เนา เจือ พระเยซู กี แล้ว เจือ ว่า พระเยซู กุจีด เจือ ว่า พระเยซู เงิฮ แต กุจีด ผู้ ที่ เซ็ง ตะ เดาะ ไน ตะ มูด ที อี มูด ตะไม กัง เน ตัง ตอ พระเจ้า ลึ เพื่อ อี ออน เนา ออน มี ชีวิต ตะไม โอ้ ผู้ ไป เซ็ง เดาะ เนา พระเจ้า เอา ใจ ไม เนาะ แมน แล้ว ปัน กอน พระเจ้า แล้ว จัง บืน เซ็ง เดาะ ซินะ เด้ ผู้ ที่ เจือ เซ็ง เดาะ ซิ กุนะ บอ แมน แล้ว กุนะ เนา ออน ลับ เดาะ กี เซ็ง เดาะ เจอ มี การ อื่น บอ เออ มี ออด ก็ อธิบาย ออน แบน ตะมึง มี ออด การ จา วะ บุฮ กี แล้ว แล้ว ก็ งวจ เดาะ กะเซา โอ้ เนา ปัน ซะกี เออ ก็ ปัน ซะไน แล้ว ก่อน พระเยซู อี กุจีด เนา บุฮ จา วะ ตัง ลูกศิษย์ เนา จา วะ บุฮ กับ งวจ เดาะ กะเซา วะ บุฮ เปรียบ คือ ตนโต พระเยซู เดาะ กะเซา ก็ ปัน อะฮาม พระเยซู เพราะ พระเยซู กุจีด ตาง อะไล ทุก กุ ซะงัย ไน ผู้ ที่ จา วะ บุฮ กี งวจ เดาะ กะเซา กี กึด เจาะ พระเยซู เพราะว่า เนา กุจีด ตาง ไฮ เด้ โอ้ ก็ ไน ก็ ตะ กี ก็ ตึง พระเยซู เนาะ เออ กึด เตาะ พระเยซู แล้ว ซะกี แล้ว วันทิตย์ แล้ว ตะ ซะกี พระเยซู แล้ว ตอง ปะตะ ปะตอง ซะกี ปัน ซะกี เนาะ โอ้ เดาะ กะเซา ปัน อะฮาม พระเยซู เนาะ วะ บุฮ เปรียบ ปม อัน คือ พระเยซู เนาะ แมน แล้ว ไฮ ก็ ตะ ไน เรื่อย แล้ว นาง บอน ก็ มวย ไซ มวย จือ นาง บอน ก็ เฮ็ด กวน ทิตย์ พระเยซู ตอง ตะ ซะกี ก็ เทา เนา ลับ เงิฮ แทบ ซะอัน แต่ว่า เนา ก็ ออน ไฮ โจน ซะอัน คือ กัน ผู้ ที่ เจือ อัน พระเยซู ก่อน ก็ ไป บืน บอ เออ กี ดอก ดอก ปัน กวย มะเลียะ วีด กอง ก็ ไป เลย ก็ มือ ซะกี แล้ว บาว ก็ กะมูล ก็ มัก ลึ แล้ว จัง อีด บืน อีด มา ฮัก มา แพง ก็ อัน ดี ตะ ดี อีด ก็ ต้อง แต่ง นึง เลย มี จี ตรวจ อีด เจือ พระเยซู ก็ อีด ต้อง สัตย์ซื่อ แล้ว เมอ มัก เมอ ฮัก อะนึ เน ไป มัก กัม ฮอน อีด แล้ว แค แล้ว มัก กัม แฮง ละ อีด แล้ว เลย แล้ว เลาะ ดิ มา บืน แล้ว กอน มะลำ บระ มะลำ อีด บืน บอ โย มปี มปะ อำ ลำ กัม ฮอน อีด แล้ว อีด แซม อาย ระแนน อีด นะนึ บืน อ่ะ โห ระแนน แล้ว กัม บืน แล้ว แกระ กอง ก็ ออน บาจิด กะมอ แกระ ไป ก็ จิด ตะปูล จิด ขวา กะมอ แกระ แนน ก็ ระนุฮ แล้ว แลม ฮะดัง รักษา ดง ซู ดอก คำ ตัน แต่ง ดอง ก็ ออน นึ บืน อ่ะ มา บืน แล้ว แกม พี อีด มะฮอน ออด นึ ตะ กี ก็ ลูย แล้ว พระเจ้า บะ พระดี มูด แล้ว ก็ แมน ความ พระเจ้า แล้ว ผู้ ที่ เจือ อัน พระเยซู ผู้ ที่ อัน เมีย กะมู อีด นึ บืน อ่ะ โย ก็ ระนุฮ แล้ว ซะกี กะไป ปม กะ อะยาก ปม กะ ฉะนั้น ก็ อะยาก คัจ กะไป กะไป คัจ อะยาก ตะ กี ก็ ระนุฮ แล้ว เฮน อีด นึ ก็ แซก คักคัก มี จี ตรวจ อีด ได้ แซก ตัง ปี ตัง เปีย ตัง แซม อาย แล้ว โอ้ มา ตะ สัตย์ซื่อ นึ เนาะ ยัง ปัน แล้ว พระเจ้า ปัน บริสุทธิ์ ตะ กะมูจ มูด พระเยซู อีด บืน บอ อ๋อ ก็ ตะ กะมูจ จี เจือ พระเยซู อีด นึ บืน ออด เออ ตะ กี ตะ เมาะ เด้ เออ ซะงัย อีด ก็ ต้อง ตะมึง ผญา พระ อาจารย์ แล้ว แก นึง เวย เมาะ ก็ ไฮ ต้อง ตะมึง อีด ไฮ ก็ ลอง เพลง ไฮ ก็ ตะมึง ความ สั่งสอน ไฮ ก็ อ้อนวอน พระเจ้า ไฮ พระเจ้า อวยพร ไฮ พระเจ้า อวยพร กะมูล บาว จะริด จา กวา งาน เลียะ เตือ อ่ะ เออ ก็ มี ออด แล้วแต่ มี อ่ะ ไม มี จา เรียก ก็ บืน จา ทรวย ก็ บืน อีแต่ ผญา อะไล ตกลง นึง ดอก บะ กะมูจ แอ็น บอ มา บืน แล้ว เจือ พระเยซู ก็ มา ตะ นึง กะมูจ แล้ว ฮา งวจ บลอง บอ มา แล้ว มา งวจ บลอง เลย แล้ว จาน ทุก เฮน เออ ก็ งวจ กาแฟ กี แล้ว ก็ งวจ เดาะ สปอต กี แล้ว ก็ งวจ เดาะ มังนาว กี นี่ ก็ งวจ เดาะ มะเกี้ยง เดาะ น้ำหวาน โอ้ สมัย เนาะ แล้ว ก็ ไป มี กัน บุญ แล้ว สิ เออ แมน แล้ว อันนี้ สิบ เลือ ญาติ เสีย กี บืน บอ เออ ก็บ่รู้ดอก นับถือ กะมูจ ปิ มปะ มา บืน บอ เออ ก็ ปัน ซะไน แล้ว ไฮ มา เคียล ปิ มปะ เลย แต่ ไฮ มา นับถือ กะมูจ พระเจ้า ออน นับถือ ปิ มปะ แต่ พระเจ้า มา ออน นับถือ กะมูจ จัง มา แมน กะมูจ ปิ มปะ ดอก ปัน กะมูจ พญามาร กะมูจ ไน วัด ไฮ อา มา แพง ไฮ ดอก โอ้ คือ สิ แมน ผญา ไป แล้ว นับถือ อัน กะมูจ กุจีด บืน เนาะ นับถือ กะมูจ เมาะ ก็ บืน บอ บืน แล้ว ไน ตะ เจือ เออ บืน มูด อยู่ แล้ว ผู้ ปัน มปี มปะ อะซอน กอน อ่ะ เออ ตึง กอน เจา ก็ ดี แล้ว มปี มปะ สอน กอน ออน บืน ผญา มปี มปะ สอน กอน ออน นับถือ พระเจ้า พุทธ เนี่ย เคย อะลัก ไฮ เหรอ อะลัก ไฮ เลย แล้ว อะลัก เฮอะ จา ทรวย กับ พวก จา กะมูจ อะลัก แต อะไล โต กะมูจ อะลัก ไฮ เรื่อยๆ กะมูจ พระ ก็ อะลัก ไฮ เตย คือ ก็ เจือ อัน พระเยซู มา บืน รู นู้น เลย อ่ะ โอ้ มา ควร จิ เลาะ อันนึ แล้ว ปัน ลุ กวย ตะนัง มึง ผญา พระเจ้า มอน อะลัก กะเนีย มอน ตรวจ เคา กะเนีย น้อง ฮัก อันนึ ตะ ซะเมาะ เฮน จิ เลาะ นึ กะเนีย ก็ ปะ ยอม อันนึ จิ ออน อีด เทาแก รอม เน ก็ ออน อีด มูด จิต นึ แล้ว ไม ก็ ออน ตะมึง สั่งสอน อะไล เจือ พระเยซู กุจีด คือ กัน น่ะ โย ธรรมดา ก็ กุจีด มะเลียะ แล้ว มี เมอะ ไป วีด ตะ กุจีด เรา คิด จะ ตั้ง ชู อันนี้ ไฮก็โลนผู้จีดกี ก็โลนคัก ผู้เดียวอันผู้จีดกีเบิ่นบ่ ก็เบิ่นแล้ว เนี่ยก็สบู่อินโดร บ่วยเดอะออนเนา เนากะจีดเจอก็บ่วยเดอะเดิม ก็หาเบิ่น เนี่ยก็อีดเดอะพวมบ่วยเดอะออนเนา แต่งตัวออนเนาก็เบิ่นคือกันน่ะ โย ก็แต่งเครื่องออนเนาแล้ว เนี่ยก็ปั้นโตเลย ตะหีบบ่ เนี่ยก็ตะหีบแล้ว เนี่ยก็จ่อยลอกแป้นเลยเดาะ ตกเนี้ยนี่ มีหลวงมีพระ ไตสมอนี่ โย อีเตมีหรือบ่มีกีแล้ว แคนมีพระก็ตะหีบจิ แคนมีกีก็อีดจิพวกเอหลวงล่ามกีแล้วตะ โย เฮ็ดจน อันที่ง่ายจะบ่ถึก ง่ายเหมาะก็เบิ่นมาเลยดอก ที่ก็กันสมัยเนาะเถอะ แค่สมัยก็มีก็มาทาดุย ผู้เขาเชื่อนะพระเยซูกับผู้เขาเชื่อ ก็บ่ตึบนำบ่อนเรียวอันกีเบิ่นบ่ เบิ่นดอก ปันอินโดร มันตึบต้องแตกตายใช่ไหม เนี่ยก็อีกเนี่ย วักพระเยซูกีตัวนี้ เมื่อมีอินโดรก็ออนจ่อยก็จ่อยจิ มันจิจ่อยผู้จีดดอก จ่อยวักใช่ไหมนอกเลยกี แคนแน่นก็โลนอาไลมีบินเปีย มีว่าไฮนะมีประตองก็จ่อยอาไล แล้วก็ตั้งการชุมนุม แล้วก็มีการฮ้องเพลงและอ้อนวอนต่อกัน แล้วก็ฟังความสั่งสอน เขาก็เลาะเปอะชกตึบเจอ ออนม่วนสำหรับผู้ยีเปีย แม่นแล้ว วักเชื่อพระเยซูนะ เปยวันเจอ อ้อนวอนสำหรับผู้ออด เออ เข้าใจแล้วบัดนี้ บัดนี้สิมีพยานสิเรื่องมันบ่ โอ้ย เรื่องตัวเนื้อย เชื่อพระเยซู บัดตีอีไตมา เออ เรื่องชะไนกระนูเนื้อยแล้ว เมื่อกระนูชะไน และเรื่องกระมุยก็ติอี เชื่อพระเยซูก็ติอี เอาเรื่องตั้มก็ติอีคือกัน ติอีก็ธรรมดาโลกนั่นแหละ เพาะวิลเหมาะก็มี เมืองเหมาะก็มี แต่ว่าคันติอีตะชะไนเด้อ มวยแล้วต่อยอมโลยยอมเม่นต่อพระเจ้า ยอมจุตะชะมะอัน บารโรยอ้อนวอนต่อพระเจ้า แล้วก็ถวายมึดถวายจิตออนพระเจ้า ต่อเปอะกีแล้วตะชะมะ ไปแล้วออนพระเจ้าจ่อย บัดติอี ตะเฮาเบิ่นบ่ เบิ่น จะเรียะลองเรียะอาไลตั้งจองชุมเบิ่นอ่ะ เบิ่น มาโลยอินโดรดอก โอ้ บารานุเนาะ บารานุตัวกะมุดเนาะ เม่นแล้ว ต้องมาต้องบัดย่อยกะมุดเยอะใจอย่างอินโดร ผู้ปลองกะไบ เย้ากะไบ โอ้ อันไนเม่นความกักแต้เนาะ โอ้ เชื่อพระเยซูฮิตะทือลือเนาะ ไฮผู้เชื่อพระเยซูจีดกี ไฮเปอะนึงพระเจ้า เปอะนึงพระเจ้าเนาะ มือปันกะมุดบ่ ไบแล้ว มือปันกะมุดเลย ยะกีได้เนาะ พระเจ้ามอออนหามาดูกะมุดเนาะ เม่นแล้ว ก็ชะกีแหละ ออนตะมึงอีงเด้อ แคนติอี ออนตะชะไน ออนยอมโลย ยอมเม่นต่อพระเจ้า ออนถวายมึดถวายจิตออนพระเจ้า เนี่ยก็แซกออนพระเจ้าจ่อย เออ ขอบใจก่อนสิไตกีแล้ว อันนี้สิเชื่อพระเยซู สิเชื่อ เชื่อเบิ่นน่ะ โอ้ เรียนหนังสือแฮงดีแล้ว เชื่อพระเยซู หาปันเลยโง่ เฒ่าเพาะออก็เรียนน่ะ โย เฒ่าก็เรียนแล้ว แค่เพียงเฮิมก่อนเรียน มัดชูดแล้วไตเหอะมา เออ แคนมัดชูดเจอก็แป๊ะแล้ว ไตเหอะมา เอาตะมึงเมียด หินตุ้มตู้เด้ เรียนพระคัมภีร์แล้ว ปันตะนอม อันไนแล้วสำคัญที่สุด แล้วก็เรียนลองเพลง เป็นพระคัมภีร์ขึ้นมาเรียนนะ เม่นแล้ว แต่อาไรมอเฮิมโรงเรียน อินอมีโรงเรียนเจอ ไฮก็ต้องเรียนมะเลียะ โอ้ คอบมึดเรอะเรอะ คอบมึดมึดเรอะแล้ว ก็ตะมึงฟังพยานคือกัน ปะติติอีดตะไม ที่เชื่อพระเยซู เออ ก็ดีแล้ว ปันหมู่เนอะ เม่นแล้ว เพิ่งขอลาก่อน บันช่วน Phระองค์ได้เสด็จมาในโลกนี้ เพื่อได้มาต่อยมนุษย์โลกให้พ้น จากการข่มเหงแต่พวกศัตรูทั้งหลาย พระเจ้าจะให้เฮาใส่ชนะศัตรู แล้วจะให้เฮาแพ้ศัตรูทั้งหลาย ก็จะได้ตามพระเยซูเจ้าไป จนถึงได้หอเรือนของพระบิดาเจ้า และความสนุกกันบริบูรณ์อยู่เรื่อย ค นรักทุกคนจงมาหาพระเจ้า ผู้ช่วยองค์หนึ่งได้มาช่วยพวกเฮา ให้เฮาฮู้จักนำชื่อผู้ช่วยของเฮา เฮาจงเข้าไหว้ของหาพระเยซูเจ้า ผู้ ได้ไถ่สนะความตายและบาป ความตายอันหน่วงเหนี่ยวพระองค์บ่ได้ เพราะพระองค์มีอำนาจและรัศมี มีแต่ความยินดีในพระองค์เจ้าเรื่อย โอ้พระเยซู ผู้ไถ่สนะความตาย ในวันต้นแห่งอาทิตย์ พระองค์ขึ้นมาแต่เช้าแต่เดิ ม พระองค์เป็นความจริงเป็นชีวิต ขอเชิญเสด็จมาอยู่ในใจ ผู้ข้าให้ตั้งอยู่ ในความเชื่อจนเถิงสำเร็จ เชิ ญพระองค์มา ไหว้พรให้พวกผู้ข้า ให้มีใจโอใจที่ยน ขับตามข้อคำสั่งพระองค์เจ้า จนถึงพระเยซูเสด็จ เอาพวกชุมนุมเฮาไปสวรรค์ อยู่หั้นนำพระองค์ อิ่มด้วยรัศมีพระเจ้า พระองค์ไปจะแจ้งบ่อนสำหรับพวกเฮาทั้งหลาย จงคอยท่าเตรียมความเชื่อไว้มั่นคงปลงใจอยู่ เพื่อพบชีวิตจิตใจประสงค์อยากหลับเอานั้น จงขับตา มโดยใจเพียรเรียนขับตามข้อคำสั่ง พอคิดถึงเรื่องพระบิดาที่มีอยู่หลายบ่อน พระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงชีวิตมนุษย์ จิตทั้งหลายของพวกเขา จงชื่นบานใจยินดี บ่ดนนานพระองค์เสด็จมาตามที่กล่าวไว้ ผู้ที่เชื่อจงปลงใจไว้วอนของพระทาอยู่ พระองค์บอกกล่าวตามลำพังเหมือนดัง มนุษย์นั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่นำพระองค์เจ้าเรื่อย ผู้ที่เชื่อมีบ่อนอาศัยใจสำราญอยู่แล้ว โอพระมหาไทยองค์แม่นองค์ที่หากอีหนู เชิญเสด็จลงมาซอยข้าวอันยากยิ่งหนักหนา ขอเบิ่งแยงด้วยใจอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าน้อยปลงจิตใจไว้จนสิ้นวันลมหายใจ